Gigi. Maju gunung. Maju. Tenang, aku harus kalau ke mak mes-mes kena soal itu. Kala lagu sare karena yang nonton. Sikasalai anu tepat nan. Jadi pengiriman 10 B jadi. 10 B. Pergi jarian. Karena modal 15 B sere tau. Apa ditambah? Kasih kau aja. Ini kasih kali ini. Itu tuh pakai bener rupiah. Chip na sungke. Chip. Apa? Siapa bilang nan? Para pa'tangnga. Pa'tangnga mi? Iya. Empat, empat lima lima. Boyami siapa? Patambi, apa setengah? Boyami salaman tau tak dibulan pun. Tallumpulo. Kalau mau tallumpulo, sampulo B sere tau. Ngapai? Iya. Ya, itu. Itu tuh hilang. Iya. Awas beli apa, Sandri? Beli kucing. Kucing yang gue ini beli kerok gitu. Mana tau naya naya di ja. Terus kana sudah jatuh. Iya, kasenga bagi rua minne tu. Iya. Punna 50 B anu minjo pertama kusanna. Ka punna teo-teo salaki, iya. Iya. Iya, memang tau, woi. Nggak sih, kira-kira. Paseng. Iya. Apa? Nembak kian, apa, pas ki sasarang. Iya. Berani ambil resiko, kan? Iya. Apa? Berani ambil resiko. Iya, soalnya 50. Ngapai? Nggak tahu. Nakke rtong. Nakke rtong, ja. Iya, to. Na lima kusigangan, jo. 14 B siwi nunggapo sampulo B sere tau. Jelas sampulo. Nembak mako. Jangan nembak mi. Ngapa tau? Jero mini, ah, balik dah boya. Laki temo pataweka, anu, laki bagi ruanna mo. Ngapa tau? Ngapa tau? Langsung mo. Anu, nembak apa sih, nembak burung. Pernah nitabai. Nitabai. Tapi nanti kita, kita stres, kita magang. Ada deh. Aman, tidak apa-apa ini. Stres tuh kayak gini, serak, serak. Tidak ada cerita, tidak ada anu, tidak ada semina. Udah deh, ngapa nih, gappa semina? Gappa semina. Oh, tambah lagi, boy. Allah kunci. Kan tengah aman tuh. Jadi ini mau dihabiskan. Tara napa Facebook sende. Facebook banget. Punna direkam onreng ni baji. Eh, punna Facebook cini. Oh, nagappa deh, boy, punna. Gappa grempo. Ada, ada. Galak, lagu sare itu lah, nah. Iya, mbak Diki, la'bi tallu B, iya, iya, mbak baji palabus. Tiga B. Iya. Iya. Telepon apa benar to? Iya. Yang penting amang ja anu, barang kasih kah. Salah gunakan kusing Facebook, Facebook juga salah gunakan. Iya. Deh, live kasih di Facebook. Kamu siaran deh. Terkenal kasih langsung. Iya, kita si Wit. Enggak betul, Mbak. Tapi anu, Sandre. Masih boy mau tasedre bener ke mana to? Apa ya? Maksudnya apa? Ni anu ko pernah kasih konsep. Tinggi dulu di sini tadi meliput, tak singkat. Kurang juga rasa dulu. Nang ambante bau. Ditanjak nang. Bonus. Bonus misi. Siapa sih yang langsung bonus? Sinampir aja lagi sini, langsung bonus. Yang penting katte ni pale mi to? Iya. 50 persen. Punna 50, 50 B. Iya, B sere tau. Ngapa? Enggak, nembak mau burung. Langsung. Siapa tahu tiba-tiba langsung berubah programna tu. Nakke barang nakke. Apa kutransfer kalau langsung 500 hari ini? Pertama je pulsa. Nggak tahu sana. Ganna mo lulung sere ruami. Talluami je namo itu. Iya. Lagi utuh maka kulle kitasuki anuko kalau mau tahu setengah. Darah tuli. Ini ampun darah tuh. Sambarang injo rupo injo kan juga. Langsung nang tau ne. 115. Sireka paling paja paramon ne, Kak. Kayaknya paling tinggi bet nah. Iya mintu paling anu. Iya, paling tinggi bengkel. Punna cuppa naung. Kadang ngallu lua. Wala, mintu sa, mintu. Kali puruna sere B ja ni karena apa di sini, anu. Ganna ni. Ka punna sere B ja ni karena ambalewe ni karena antu. Ka tena ni ta'bangka-bangka. Oh, telepon manapa alle aku Facebook itu. Yang penting amangi. Terus